E, la Poja ma ngeri mai e, kande wa'u ngena e. Oi, Mpinga. Ha? Akan bau ra ngenamu? Songgana? Akan bau ra ngenamu? Songgana? Jago ka wotu mau fikomu ni. Ha? Jago wotu? Tabe? Jago wotu au? Iyo romo. Pana romo liro ke, mai kerto di aka e. Mai. Pana romo. Hei, kau, hei. Ha? Yo, ka gaga siwe aka re. Be, be, be siwe? Be siwe? Nuntu deka siwe na roci lalo sia re. Gue gitu loh. Bata kota siwe. Ede cou dahu ni. Mai. Ala, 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 ala. Buah pinang, buah kedondong. Godain kita dong. Oh, saya peminang riu dong ke ni. Kaceimu capi mantan pakai mpori. Ikan hiu makan permen. I love you, man. Ih, tere, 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 tere. Tio pa mada ma hako siwe re. Cou ja ma sempo sia doho iti? Tu'u, Mpinga e. Wa'ura lao siwe ka re. Ha? Bune? Om Mpinga mboda wali, wa'ura lao siwe, sia ke pe ade. Ayo, mai ra tu'u. Kelar. Wa'ura lao siwe ka. Ta ngupa makalai ta. Hai, Bro. Bro. Hei. Hei, sampu aku duluan, nela wali. Kenapa? Akan lo ngena. Akan bau ni. Mali bau kau ba siwe kita ma ndonde de ka manis, de. Wara donde de ka, solim sia. Bune, bune, wara kau nomor? Tengkange siwe ka ma na'e, ti bae raka ita re siwe akan e. Katanda mai mata, kadompo ku ceko si ake, karamba si raka. Be, be, anu si. Korai donde de, lampa donde de kan. Kau bilang ke tiba pantem satri hako siwe. Wara mbei mada doho bunga, gombal, tinggal mana? Tanah apa kan, kau kan sempat ke sana, nah. Au ne'e ncao na dua e? Cou ne'e ncao? Ha? Cou ne'e ncao? Oh, itu ngomong kau nawe. Masya Allah, nama pun tambah lagi. Cucu Atong sudah besar sekarang ya. Hah? Tulinya mulai bertambah. Masya Allah. Au e? Ya kai di hanu ke ma honggona. Rusak ta'i fiko ni mah. Tadi nganu. Iya, wa'ura mpinga loro poda sia re. Ede kombi e. Cou na dua me. Yo, tunggu, Daud. Ah! Ah! Ndam kai ndaha kalo mpinga loro ke ba mai? Ma wa'u si hako siwe ka ma ngau ta. Be ku siwe? Lampa donde de, tas kuning, labo sarowa le putih, wara kalu warna putih. Ti bau bata. De ka siwe. De ka siwe kande. Hei, si. Tapi, kau de saya. Ma taho ngenaku anak kuliahan ari. Lain aka ro? Aka. Nah, ini apa sih kayaknya re? Kayaknya aka romo, kan? Atau... Nah, kita tahu saya. Midi. Nahu ma lao ku si. Hah? Au si? Midi. Cou si ke? Ti badamu dou, baba ganteng. Dou tabe wali si ita re? Dou mone ni. Ba mai kara lalomu ta ke ni. Biasa ni, ede re. Dou ma dari Spanyol. Spanyol. India. Ti badamu bahasa India ke dei ke? Ni, tepatnya bahasa India. Au, chalte chalte ku tu, mohabbat ku tabe roho re. Ede bahasa India. Dou ringu tabe wali si ma mai ke doho? Hah? Enggak, ringu, no. Au, gak ada. Lincah. Mai ucap ari semporo. Woi. Pere. Oe, ari mbiti jam ni. Ba bau ncau si ita ke? Mone cabe ede. Lao ngupa-ngupa ra karawi ka, ampo mu hako siwe. Hai, au kai ngupa kai karawi, na mboto karyawanku. Karyawan maksudnya au si? Mu bade Hotel Marina do ari? Iyo, na bune wali ta? Papa ta ma ntau ka. Nah, masa? Inna lillahi ta'ala. Na made lenga nahu dua tiga, cowa si nahu. Dou ntau wara pala ita. Ah, biasa aja kok. Pasti ita mboto otomu. Irae, sato'i pa e, cuman Honda Jazz, Ferrari, Audi doho ede pa ni. Oh. Emang ita wa'ura nika? Alhamdulillah si, sampe ake tipu nika. Emang ita ma rongko? Ya, au kai di rongko, iha kai sarumbu, nahu tiba aku ti ku rongko nahu, iha sarumbu. Ma suka nono botol nggak ita? Nah, di au kai nono botol, paki piti lae, paki-paki piti ede re, dawa di rabi. Irae, so sweet ja ra e. Au hobi ita re? Hobi nahu ke, ti ja ipi mbotona ari e. Hobi nahu ke, nuntu cowa. Kadi ngusi. Ede hobi nahu ke. Au wali si ita ke? Iyo ni. Nahu ke wancuku hobiku mpaka di au. Siwe ma matre mene ko nona ke. Cau na. Damaja.